Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71, daw kaji 1 kaw na 24. Yehowa e, nang hta ngai shingbyi nga nngai, kaya kahpa galoi mung n hkrum na nngai. Na a dinghpring ai hte ngai hpe mawai la nna raw dat e. Na a na ngai hpang de kayin nna ngai hpe hkye hkrang la e. Nye a matu ngai galoi mung shang lu na, grin ai lungpu tai u. Nye a lunghkrung hte ngang ai wa hpang, nang rai nga ndai majaw, ngai hpe hkye hkrang la na ga nang hkang da nit dai. Nye a Karai Kasang e, tara nlang ai ni a lata hte, n shawp ai hte, aja awa re ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Kaning rai nme law, Madu Yehowa e, brang ram prat kaw nna, nye a myit mada shara hte, nye a makam masham nang rai nga ndai. Chyangai kaw nna, nang hta ngai shamyet ni ai. Nu a hkri tung na, nang ngai hpe shapraw la nit dai. Ngai nang hpe tut tut shakawn nga na nngai. Law law ni a man e, mauhpa zawn ngai rai nga nngai. Rai timung, nang gaw nye a ngang ai shingbyi shara rai nga ndai. Nye a n-gup nang hpe shakawn ai ga hte shani tup na a arawng sadang hte hpring nga ai. Ngai dingla jang, ngai hpe hkum kabai kau et. Nye a n-gun yawm mat yang, ngai hpe hkum jahti da et. Kaning rai nme law, gumlau ni nye a lam tsun nga ma ai. Nye a asak hpe gyam yu ai ni rau bawng nna, Karai Kasang shi hpe jahti da nu ai. Hkan rim la gaw, shi hpe hkrang la na wa n nga ai, nga nna tsun ma ai. Karai Kasang e, ngai hte tsan tsan hkum nga et. Nye a Karai Wa e, ngai hpe karum na lawan rit. Nye a asak hpe gumlau na maw ai ni, kaya hkrum nna htum mat wa mu ga. Ngai hpe n hkru ai hku, galaw na tam ai ni, shatan nhkan hte arawng hpoi ai ka-up nga mu ga. Ngai chyawm gaw, tut tut myit mada nga nna, nang hpe shakawn ai ga, ajat nga na nngai. Nye a n-gup, shani tup, na a dinghpring ai lam hte, na a hkye hkrang la ai lam hpe gawn nga na we ai. Dai gade law nga ai gaw, ngai n dang sawn nngai. Madu Yehowa a n-gun chyalai hte ngai sa du nna, na a dinghpring ai hpe chyu sha madun dan na nngai. Karai Kasang e, brang ram prat kaw nna, nang ngai hpe sharin achyin ya nit dai. Ya du hkra, na a lamik kumla hpe ngai madun dan nga nngai. Dai majaw, Karai Kasang e, prat mi hte prat mi, na a lata, hpang na ni hpe na a atsam ngai madun dan ya ai du hkra, dingla nna baw hpraw timung, ngai hpe hkum jahti da et. Karai Kasang e, na a dinghpring ai gaw grai tsaw nga ai. Magam amu shachyen ai Karai Kasang e, nang hte kadai wa bung lu na rai nga a ta? Tsin-yam tsindam kaba law law anhte hpe madun ai wa e, nang anhte hpe bai shalan shabran la nna, ga a sung htum ai kaw na bai sharawt la na ndai. Ngai hpe arawng sadang shajat ya nna, ngai hpe bai shangwi shapyaw la e. Shaloi, Karai Kasang e, nang hte na a sadi sahka hpe tingse hte ngai shakawn kungdawn na nngai. Israela a chyoi pra ai Wa e, tingse hte ngai nang hpe mahkawn mangoi na nngai. Nang hpe mahkawn mangoi nga yang, nye a n-gup hte nang hkye hkrang la ai nye a myit masin gaw ja ja kabu nna jahtau na ra ai. Nye a shinglet mung, na a dinghpring ai lam hpe shani tup shana ya na ra ai. Kaning rai nme law, ngai hpe n hkru ai hku maw ai ni, kaya kahpa hte myi man sum ai hkrum nga ma ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.